Daughter of Mr. and Mistress Ramsung Thiwang Gonmei, born on 30th November 1972, died on 15th December 2023. I am the resurrection and the life. John 11:25. Dated 15th December 2025. Erected by parents and relatives. Na kumna, hiloumei tuang tau hei kumna dalou kan the. Kumna kaikhunmei rui, kumna, khatni riangluaimei nunc ruina, ata munri katmei ganv tei kumna laalou pu tho. Kazauzian hei lu suna. Aniu khang tingkauh kai gaymei. Kamei chamdalou puni. Aniu tingkauh tang pu khou. Adih nai lapui tingmik puni cho. Jisu ta how pu khou. Aniu rih ngampui lu swan ni. Tingkauh nzuanpui chaeng luan khou. Muang rui gum liam guang nu e. Aniu nginmei suak khou. Ryanra zingmei nai lak khe. Aniu tingkauh tang pu khou. Adih nai lapui tingmik puni cho. Jisu ta how pu khou. Aniu rih ngampui lu swan ni. Kum e thei kalat diu piuna. Tingmik thui siam rui sw khou. Aniu taanv rui kazauzian pa, kazauzian pou. Khanglou dat khang sw di khou. Aniu tingkauh tang pu khou. Adih nai lapui tingmik puni cho. Jisu ta how pu khou. Aniu rih ngampui lu swan ni. Aniu khang swan chamdalou the. Karamdai how nuang ni the. Kasaek rang bu laalou pu khou. Aniu ruat tat puni the. Aniu tingkauh tang pu khou. Adih nai lapui tingmik puni cho. Jisu ta how pu khou. Aniu rih ngampui lu swan ni. Gay the, aniu tuang amu ruina tau lan palou kan the, kaikhunmei ruina chakhwang champou swna, munri tei kumna, khatni munpuang tei kumna kalou kan the, atau thu, aniu, kaduan akhat tun, tadan ni pi zaeng khou rui, mi pi tuang tarou bam khou, mi pi tuang tau bam khou hei, aniu Father ruina Blessings louna, aniu tuang duan akhat khang tei kumna, tat pat dat khang swlou khou. Ki sw kamei ni ra soi za sui na za lau the. Na ni mana program lau bam the, kumna gospel ni post na pau lau bam the, na ka bam tu na kan, pau ka lau bam tu de tu me. Assistant catechist de bung lau. Kumna ni tuang program zai sui na za lau bam e. Ya, na sw mai se na. Ya, ni ma. Ya. Ni ma na tuang za. Na sw mai ding kung le ni mai. Bible tuang la kan te. Ya, ni pa post sui na pau lau mei tuang tu ni kumna. Ai de hon de ni ti ni mi lang ni. Ni kung luan de kumna. Tangnuang na, tangnuang nai ram tangnuang kiu, atau nai, tu tang bun ni, na ra tina the, bu ni khou mak ge, kumna, tina, kumna, nang diu khou, tangnuang na sa tini na, tangnuang na gong lau dat, tangnuang, na sw hei, Asang na, Esther hei, Shillong ni lung ta kan tina. Aniu, mei pui thiu pang khou ni na, katuang, kati kadam ni, kathau kathang ni, ti chui ri na, ti bang kam mak khe, kumna sa sung, ang rui ni kakai te. Shillong ta kan na lung ta kan tina. Kathau kathang ni, ti chui ni, ni ti lou bang kam mak khe. Sa sung ni the, kum ni mak ni the, aniu tuang. Rui. Rui sa sandui puni puni tho, kani tuang pumtan puni puni, ning ting puni tu tho. Ma, church puni, local church puni puni the, aniu, secretary church khou, kakai enroll sw lou kakai, dam thu nai ram e, commission ki, kakai tuang, contribution de thu nai kam hung ling the, puni the, sa lou ta ni mi tuang the se ni. Kumna, kum bam ti sini, aniu guay rui na, kou rau khra kou rau luai luai, ani, katiam khra katiam luai luai, luai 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 na katiam lou bam pi zang khra na, mi guay han thui na ta kai bam tuang the. Kumna, mi na sw mei, Asang na, Shillong bam khra na, kaganv na thu tam lou na, ong tuang the, Jok kaganv te, Shillong khou thei lou bam na, Shillong khou ta thu, kaganv na te thu bai lou bam kan the na. Kumna, kandih panty hei kumna, tam na kanei hei, Shillong ta na tam na lung bam tuang the kumna, kana nunc na, na ta na kan dong na kumna, Shillong khou te kumna, kumna ni, tan na pina kumna. Nung kanang na kumna, nung mau kan tina the, kum tina, church khou ni, church khou attendance ni na bang pula ge, kumna church khou, kuni mei pui tina tu khou contribution na kasi ni na bang kan mak khe, kumna sini tu, sa kan ni se kumna, kumna, je la mei kan, je la la la, kan ti ja kan. Program ni tu na kumna, takai bam ni tuang the, kumna. Kamei hei, kaganv na kanmei tang, hei, kaganv kai rui ni, kakai pui sw la the, twna, salou ta, twna kai khou guang dat mei pui sw la ni kumna, kakai guang dat mei pui sw la ni kumna bam ni tuang the. Kumna cho di ki, au si nunc rui ni thu, kapui ta kapui tan zan mak ge, kapui tan tan de, twna kumna, nunc lou ni tuang duai, khat kumna, kapui tuang tan de, kumna sei tan de, twna kumna, kumna tan ni tan tan ta tuang the. Rau pi tau khat tuang ni tuang the kumna. Akai, sini thu, akai hei, kumna sw ni cho. Secular family tw ni na ni, democracy family tw ni ni than mak khe akai tuang hei, achai hei, achai tampi hei, kachabaihmei de, Baptistmei de, kumna chu ki ta, kanac gandai liangmei the, ya sang hei. Gandai liangmei pui tei hei. Kamei le Catholic sw kan de bro, twna ti sw lou de. Objection khat si na ge, apui nang ni, sa ni, kumna objection na the. Kumna gandai liangmei the. Kanow khou. Kumna alau liangmei hei. Kaniw lou da the. Kaniw lou alau liangmei tu kini kei the. Kumna hana. Kai thu secular, democratic, secular family tu ni sw di the. Kumna Baptist mei ni, Catholic mei ni, kariu karana kumna. Kai kumna. Ni India tu. Kariu karana bam ngai ni. Sa kariu ni kumna kariu karana bam bam ni za te kumna. Kai kariu karana kumna. Yong bam ti ni the. Kumna khou te. Kai ni, tina ni, nau nunc guay ta ni, nunc mang, ni tuang nang, na ka sa pare, khou kumna ga gay, na ka tu kan ni the, nunc, tuang na ka tu na ti ka lo te na kumna, lung na bam e, kun the. Kumna, lung man ni luan khou hei, dau, nau nunc ni, ni zay thau lo ni te, tu, kapui, kapui sing rui ni, pai hang go kapui sing, kabam ni khou tei, meic gayna kariu mana, kate, no da ni, na thai kana, pi nau rui ni, no da ni za thangmei sw, tau nunc rui ni kapui ta za thangmei sw, na kumna, sei hei, kumna, za thang sam na khou tei ni, kumna, sei hei, kumna, za thang tuang the. Ma, ani na lat. Phung kum mila ni sa thai kan ma, kala phung mila ta thai ke, phung kum mila tu sa thai san te ni na te. Kumna. Kumna, meic gayna ta phung kum the tu ni, na la na kumna ta ti na, kumna, kum na. Oh, na salou. Ni mai the, na kumna, salou nimei tuang the, na thui na ta kai kan the, luai patmei tuang lu khang, rik mei la lu, 647, ni te rik khang salou ni, nimei tuang wan te, salou tang ni, ding na, ding na, meic gayna pan swna, Assistant catechist na kumna dun lou the. Ni tuang na, meic gayna, guang lou gay ram thu, Mass spoken prayer. Mu thui lak ge, apui lak ge. Apui ramzian ma kum pu khou. Kamei tau ni ring bam kum e. Mpuan aliu ri ri guang khou. Apui naimei ta ningtow e. Ta ningtow e. Amu thui lak ge kaganv thui. Ata ki nei la nei puan ta. Zaeng mana ai nei ta sini. Apui ra suai ai ningtow e. Apui ramzian kamei tau ni ring bam kum e. Mpuan aliu ri ri guang khou. Apui naimei ta ningtow e. Tingkum mazu ta than sini. Nzianmei zat guay chamloumei ta. Apam lam bai thai. Akum nzianmei Jisu nai e. Apui ramzian la kum pu khou. Kamei tau ni ring bam kum e. Mpuan aliu ri ri guang khou. Apui naimei ta ningtow e. Amu thui lak. Intention, intention. Kun ko ma lum ko ma rai na ti ni za la mai do ma ta ko ma ni do. Assistant Catechist. Oi na pen ku mei rasfai kos lun. Pu. Amen. Amen. Ningtowmei swna, kaikhunmei pui rui, pu rui, rina rui ningtowmei ta suan. Thalou kani tei, kakhat lou kari thau da, sai guang khang tei, ta lou ni tari thuan ku the. Ani tuang umu rui ni tan kai ni tuang duan guay, ta tan thui lou ni tari thuan ku the. Ahu nung Jacob rui, Rachel tuang, ni tau tau, solo kami tei, zian ni tuang tan tei, sai tan pa, palou ni tang tei, thuan ku the. Tau thu loi lou the, tan guay ta loi lou the. Ani matak kat, ni tuang bau tau hei. Ni lau ni tuang sam, ni lau ni tuang, ni lau tang tei, tuang lai na. Solo ni guay, kau lou ni tuang suyan, ang bu na, ni lau ka tho, ni lau ka tho. Ni ram ge ni tuang duan hei loi lana, ani guay rui. Ni lau pi zang kore ka khun bari sanda la bam ni tuang. Ani na kau na gan, guay na kau, solo the. Ule na rui suihiam lou o, kam siu mei rui, lu gan rui. Ni guay hou ni khou, su than lou bam lou the. Kami tiki hou mam mi pang tang, ani khou. Gay la tang lou ni tuang kaguay tei. Si rou ka kaguay tei, nang zam tei, su than lou puni tuang khou kalou the. Sai guang mam mi kathui na rui, tu po khou, zang po khou, hung gay zay gay na. Kumang thang ho sang khang. Bang ti lung sin mei, zian mei tei tu lou puni tuang khou kalou the. Tu pung tu nai mei, tu pung tu rong ne, tu lou o, tu nai khou nai. Ni tuang kai khun khou ni, sai tan pa palou ni khou rui. Tun gay mei tei, tau kani tun san, tau na khou, tu lou pa khou. Ba tiu mei na rui, khun khat, lung khat sini, khun nai kai pa khou. Khun kari mei suna, nang zan khou, thuan ku lana, khun nai ta pi tuang the. Ani Poubauhmei, Jisu Khrista pang. Amen. Kumang, than mei zan khou, hiblan, ni nai mei su kan diu. Tharai khou kumang, tau ni, kani thei sini tak ni kan diu.